Langnünung shulüm ihsa müchangnü Bible khüdu hila khai thrah liro. Atsingse la thsachonü tela mütsi thsanung kohle, tange ihsa müchangnü hiba Bible hi khinung. Ibrirü akhi 11, 11 arüh 7 ihsa müchangnü hila tu thrah liro hi khinung. Yutsinü Noa khyang aronung liba amünguba nengdang Tsingrangba amüzanung yu yuchisohcho. Abinü Tsingrangba yocho nyi singkong khüdu külüpcho ko hütsüla abi ko akukhi khümchocho. Abi yutsinü limih mülang jücho, ko yutsi khu roba amüsaba kangcho. Tsingrangba yu khirü ako yuchirü alaa müwajüng. Alimih tsaya tsiba limih khüdula ihsa lirü thsachonü chünye. Source papa lanü lümlong papa khyapalongba. Khai ihsanü nyümong mükhu online mahkhang lang social media tila tuturü yusi liro hütsülanü khyapalongba tunüo khangla hila chünye hi kunu asikang chiba lirü thsachonü. Please don't get me wrong. Ihnü lüpcho langnü khyapalong ko kunu tite ko turü tite. Bekhyah akhikya kyo changdanyüre hütsüeko. Hila amübükuh la müphishu mürang ako müthsasohnyüre changda wüde tunüo khang limih tsü hütsüla ropeko. Hütsüeko hütsülanü tsiche tsinung ko hila khütoinü hi ihsa projector la thing yaro. Tu rungnüm ko apa alaa mülinung ihnü apüm project thsanung e ako hütsüla tunü ihsanü nyicho khyünung ta adrong te ba tsü Ibri 11, 11 arüh 7, 7 hila jüke ko ihsanü Tsingrangba yu khüdu khanglang khüdu nyicho wünung mükapnung. Akhu tsicho kang 5, 6 bekhulang khüdubi pek thsa wünung, sheli wünung. Kang 5, 6 bekhulang Covid khangde tu dikehcho ihsa apümnü müdhele. Covid bekhyah along minung ko along rinung ke ihsa amübükuh hi khangdi becho. Adrong müzürochehnung thsa kang beko, lede chomüchicho roh-i, Naga kaung lanü amübükuh jürochinung shortcut khyonü, iyo camera, video camera khola pü, hütsüla tuturü hinungnü hiba, Naga kaung lanü hi jürochide minute mükya khyüchoe. Ako kuh apüm khangdi bole, staff quarter apüm rangdüshenü zingdi ko süsü müchüro, ihnü ihsa sound operator bade rungnüm yingnü ko yonung, ako abinü rungnüm yade roko. Along minung ke hiba kuh atingla, Tsingrangba yuse hi müchi hi müchi ihsa yangdaptanü rocho kang 5, 6 khu tsiko. Ako hütsüba Covid roba khanglang atsa adrong ihsanü shiroko. Phamüling la phamüling ko, nyitsarü sü adrong süko, tange Covid khangde Christian kukhi khüta dikehcho. Kukhi apüm, yangpi, town, city, papa la liba, apüm, amükangnü, tsisü mükheba government nü, train lanü, aye lanü, flight lanü, tsuzarü ako kuh la lirüti apüm nüpalong jücho. Nüpalongba kuh la, yoe khangla, khüdubi sü aro müli thingchoba, khütoi lirünang aro shipalongba, künyangtanü, süsü kuhbelang tsinung alang mühle, colony apüm khangdi bejüko, ako kuh la tu, künyangtanü, tu nguro tu, thsaro hütsü apüm kuh la, yuje la künyangta liko, khüde sü müwücheh, kukhi dangkhidangnang dikeh müsucho. India lang liba tsüsü, iju kuh lang longbecho. Khüdenang apa lang liba roko kukhi dangkhidangnang. Künyangnü adela, amübü aro müwüchenge, Covid khangde, künyangta longphitanü ihsa liroko source papa lanü, khyapalong ihnü changdareko adikehcho nünü müdhe lile. Hütsü du mah, tange, Tsingrangba yuse atsa, social media kuh, adrong yuchi, mülichi, chenge tashi role. Ihnü yorocho roh-i, parü yuchoti, ako advance nyitsarüti, lithro adititi. Khüdubinü YouTube la, yunü baba chamusurübai, nyirübai. Ihsa lithro facility tusü mühle, alang mühle. Camera ade khai bichiyaro ikhela hütsütu. Tange ihnü müküp thingnung, kyo thingko, edit thsanung, müsi thsa. Khüta müthsa, para ipanyara, alang mühle, i posti wala. Lemon, tusü know-how, akang la tusü mühle, ako lipe kya, ihnü lede changdacho kyo, tsuzarüte, tu khütaro ko. Müshapü ashirenge, vapü nyicho khyapü, khai, khai, kang manga thro, ade dashi, müzapü ihsa, YouTube la, ihsa channel. Sangtamrü artungnü nyiyale ako ihsa müwüchenge arüh yusi khunü yoba tsü nührü lithro la pari mükhu zerero ihrü amüwanung khütang ngule ko social media konü Tsingrangba nguchi khütang nguchi tikeh müsuko tu thsacho covid rocho khunü amülichi nguko ko kukhi disa hütsüta zikeh ziko. Amüku, amübüku apüm khangdi pehjücho khu kukhi la tu prayer center kyo, dangkhidangnang kyo, keta müita tikehcho, noharü kukhi kyo. Shupi shuza lichoba, Shem Ham Japhet, rong he, nütanü, singwa mülu chongkyang, ihsa asang la, ihsa müya la, kidang singdang külüpnung. Kikung külüpnung, ako kidang arühnü külüp müsucho. Aketa müita, nyümong mükhu, aunü, Abüdongba chahnü, khyüchoba, lümlong tsü pipü, arüh kukhi. Tsiyonung ningtang, kiku külüp müsucho. Khingku tünü, nyümong mükhu chongya yangtüp, arüh kute, apalang shemüla mütsi, ta arüh kulatun, adikehlang ihsanü, ipri thare khela khicho kyo, nohanü nüpü dangkhidangnang tsehcho kyo, covid roba khanglang kukhi la, künyangtanü aketa amüita la. Tsuba yongba langba ba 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 cho tsingucho apümnü hütsü tsu yong, school apüm khangdi beko, university, ako seminary apüm khangdi beko, ayeba yua müyuchi beko, train yua müyuchi beko, ithela ba yua müyuchi beko, müpaba apüm khangdi bejoko, alungdi müliba social media khudunü hariri ihsa nguta hila, imüyang chamlise, thangthara, azadenü ihrü, ijü müyangrü thsacho, abinü phone thsako, aya, imüyang. Nünü müthehchoba ihsa amübüku ading hütsüngu nü shiki shoreko. Ronyarü dange alang mühle, kolonirünü zidi khang pehjüpü. Hütsüta longmita, ihnü nü longmicho, nünü i longmicho, covid pekha, hütsüta khuziko. Icho kukhi tsü prayer center khüdu kyonü, liroko, noharü kukhi kyo. Ta, khaulang, thing müthehchade. Side khaulang la, mozingnü, nguchi, amüla, covid pekhanü dikehba, nguchi, nguchinung, dikehbecho. Mozingnü, tsatsa atsa, abinü khüdubinü chance kyobecho, advantage, bekya kyobecho, mozingnü, tuturü khüta kyobecho, kukhi la, keta, müita liba, Jisu te shangrü thsaba, lanü, zasohnungba, hiba mozing tsü adikeh lanü, akharabong, ako khüdubinü, Abüdongba, Tsingrangba te, totaba, mozing, Lucifer, Satan, morning star. Thsachonü, abinü, limih tsü adela apüm khangdi peko, kukhidi akehta amüita la ti müsuko, ako kukhi ala asikangchi, thelarü kala, nguchi nguyang baba, duty baba lichonü, kangnü kang baba liba tsü, khüdula thorüta, sürüta, arüh amüita akehta liba tsü, mozingnü adela thing müthehchacho. Ako la mozing tsü khüdubinü smart. Hütsünü mozingnü lümchung külüpba, zasohnung shulüm, thsanyangsohnung shulüm, tu nguchicho. Ihsanü thali thing müthehchanung. Mozing tsü mathematics, science la te atsa. Tho aze thsachonü, limih lanü choroba system khüdu bichinung dikehcho, mozing tsünü. Apa amübüku la ro lango münguchija, tange abi mathematics ko science la khüdubinü tho aze. Hütsüko ihnü system khüdu, limihnü külüpcheh liba la, ihnü mürenung ako hütsünü ihnü kukhi thsanyangchanung, amülung thsanyangchanung, ako dikehcho, ako hütsü apa mah tange. Apümlang online, kangsohcho. Ko amünyi mozingnü instrument online nü yo handset, cell phone tsü online la du bichi kangnung bekhyah chüro becho. Nguchiti apüm adela kukhi la nyü thüro likhanglang cell phone thüro binung kang becho online la. Nguchi tsü atsai ko hütsü amütsa ko yorüba mah. Ta mozing tsünü abi tho lümlong tsü nünü biba instrument ade nü yo cell phone hütsü bichinü mozingnü lümlong bichi abi khüdu binü smart hütsüko mütsingnü lang külüp müsucho, kukhi khüdu du ta adela online khu bekhyah müjüchedaba kang becho. Corona bekhyah nü, COVID bekhyah nü, tu mülüm liyacho shibülung ko dangkhidangnang liba süla online lüpcho, online la du kukhi khüdu la du liyacho, tange müchoda kang becho. Aronü dangkhidangnangba sü zasohcho. Aro yangtsuba sü zasohcho. Kuching pümpü süsü mülirü roh-i nü ying khüdi. Palu palu mobile la shaja online nguchila müpa müding kang besohcho. Nguchi tsü khütang atsa. Tsarale nguchi tsü. Tange süla mütsing tsünü adela social media khu kukhi yang attack thsarüba. Akola hütsüba attack ba tsü khütang atsa online la dunü class online la dunü nguchi ngo yang lüpcho. Khütang tsü liba süla mütsing tsünü hiba system la tsü mareko. Tu liro hütsüla update thsajücho. Ithen bela mütsing sü koba tsü zaroba. Iva te ai. Singsi hütsü müngo nguma. Aya. Atsunung tsara mah arang. Tsingrangbanü tütsuchoe. Apalangnü mühiroko. Ithen bela liba singsi. Ako ithen bela liba singsi tu licho. Hütsü mütsingnü khütang tsü ivala. Nü tsü te tsü ngusohcho, mükhyasohcho, tsungre. Hütsü Tsingrangbanü khürü abi kyo gangkhang mütsaba tütsurüba du mah nünü khode hütsü tsunang. Nü Tsingrangba tsurü roh-i kang benung, Tsingrangba roh-i kang benung. Aya, yuje. Cell phone, nünü biyaba tsü, khütang atsa mah arang. Nü khela zele, nü rüku khila lile, atsauba, khütang atsa mah do. Tsuzarüti, tsale ko, mütsing tsünü singsi tsü, tsara nguba, iva te tsü yocho, ivanü khenyacho, mükhyacho. Apalang müba, tange COVID bekhyah la, nünü cell phone tsü biba online la, nguchi müsucho, online la nü dikeh müsucho, Tsingrangba rü kukhi sü online khu thsanyangnung dikeh jüchoe. Mütsingnü, tu külüpcho, khütang atsa ta online class. Khyamüsurübai. Online la coaching khyamüsurübai. Lüpcho office nguchi apüm online la du. Arüh tsü keda liba sü kukhila adela durü. Ala tsü office la nguchirüti online la typing online la dunü. Nguchi apüm nguchi müzatirüba. Akhirü zarü thapta dangkhidangnangnü künyangta aro yangtsu liba sü müpa mütingba online lanü class. Khyamüsurübai, coaching class khyamüsurübai, nguchi tsü khütang atsa, tange khüdu binü, amünyi mütsing tsü. Tho aze, lümlong aze, müpa müding, adela nührü kula, nührü thüro liba sü, nührü münga liba sü, nührü taku liba sü, yua müchürota, palu, palu za beso, akolang mütümbala, lichodenü amütsauba, aparü kula, müchota, ahai, yangtsunung rong, online la bamleko, mütsa. Ai, rongrü adela, yapnungbai, bekhyachiko, online nguchi müthame. Online, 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 kukhi hütsünü attack thsa pehjücho. Tsuzarü hütsünü attack thsa pehjücho. Alongdi müli, hiba bekhyah nguchi atsa. Khütang akongu nguchi yale, ta azü azünü kukhila. Keda liba sü zasohcho, ala tsü kunuti ningtang. Study la mii khütang phamüling kangsohcho. Online la, longyap mükhehchehrübai, phamüling sohrübai. Tange adela online bich study thsarü, class yo bichirü, coaching class mütangrü, online class mütangrüba, tange kunuti, nü hütsü bekhyah, arüh amütsa khüdu, hütsü bekhyah, rangshü amütsa khüdu kunuti, nü chah rarang beko. Ako hütsüla nü müzachehba nü ade chünye hütsüba phamüling la kukhi tu khüta mütsa phamüling ro pehba lile ko. Ako nü online la, class la, coaching class, nguchiti la, atsa ko amünyi tsünü, lungyap tso künyang so roko tanye, khütupinü, nü thosha apüm shana sonü, hütsüla, nguchi pere tsachonü, aza, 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 aza nü, class la, nyicho wabasa, turü dela, online la, tanye sala, nü kuno, nü du nguchi yaro. MLBB, kunuti. Nünü shajaba, Mobile Legend Bang Bang, irinü la, Bang Bang, akho ze choma bala. Kunuti nü, Bang Bang, MOBA. Online la class pehjüba, hütsüla, zadu pehcho. Nyümanganga changnung. Ako la ate ta shi thing müthehchade, nyümanganga changba khanglang, online la. MLBB shaja müsurba. Nü hütsüta hütsü kyang, cho, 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 hütsü, hütsü, cho, hütsülang, hütsülang ere, cho, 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 role ko, arorünü kyale, cho, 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 ama yung online. Amünyi tsü sisarale. Ako la hütsü shaja, hütsü shaja, shajaba. Nyang nya khau asang mayela. Yo baba, yapa tsü, nyümong, yung yapnung, anyi ze lang suro. Yang tsuba, adesü khode nyeze, nyeze duranang, adesü shaja dikehnung, Bang Bang hinü, limih changyang jale ko. Online khütang atsa, ade hila, PUBG, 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 ako yonung kole, Nagamese nü la, PUBG, pub kuriase, ita nung ma Nagamese nü la, PUBG Mobile. Ako nührünü shajaba tsü winner winner chicken dinner. Longyap shaja rabai, sero winner ro chicken dinner. Ta karala shaja yaba ko pa panu hide yang zu chomi lile ko. War, shaja müsura bai. Tsunora, ninglang ne yecho jaroba, adila, tsalu apam rong namba, kyada müsura ba, ama ayung, mayangra, aro tsaba, kyada, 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 winner, winner, chicken dinner. Hütsüla, ihsa, arara, adila along di mali, zadu beba lile ko. Korean ra drama. Nührünü khütang longyap thingba, IU. Apa ketsü, laza latba aning, Park Bo Gum. Ay, ya, ya, ya. Hila kingkorünü ama yu tsai khütang künyang ko, tsara ko. Drama, hiri thing, hiba UK drama thing, karala, palu, kukhang diba. Masi changnang, arüh drama, love story e. Kamadeo, ihsa Associate Pastor, Reverend Doctor Alam Korea la kecho za, hey, hey, na. Ihsa la online la duma bala abila, hey. Ayo nung ma gogo. Song Kang, Kim Ho Jong, My Demon, hiri thing, ama ayung mapa mating, nunguchi apam peja, study apam peja pa, nunguchi apam peja pa ta, alongri pampa, online kyang koso pa. Korean ra pop singer di, arüh ning apam hila, likhang le, New Gen, khütang longyap, nührünü hi thingre, hi thachola na, adrongbi, kukhila, make mukhuda charoba, BTS, Korean singer, ihnü khütang zingyaba khüdu tsü, Jungkook. Ihsa Sangtamrünü la, Tsekok ako zinge du müthaya. Jungkook. Hiri ne khi thsaba tsü, rom khang diba nyichi thsa, khüdubinü khemi mahachi, pe kya pe, rosoba. Ihsa apamnü, Blackpink. Ah? Thezarüti. Hiri ne khi thsa müsu khanglang, khüdubinü parünü. Ai, KFC lile tsung, mya mangi ya ira ya khüdubinü. Nyichi, nyümong mükhu, hiri khi thsarü yola, künyang da mungba, kunwa tong online la zatu, kunuti duma tangya ashira ashila rami online la zatu, ho pepa chenge, yuzirüti kukhi hütsüla, pamaling mato yaleko. Kunu adrong online la nyümong ko aromang tsü mülida beko. Ade miang. Thake ke chokyo. World Cup mina ashira ko ashilara adrong. Anyümong mi hana changnang kyo chicken sick ko dire yap yap ya. Ara chila ra chi da lui ya yap hana roi. Ama ayong tsingse thingre tsü to World Cup tsü. Kamadio akobe, yusi yuchiba, aichina. Jordan ko, sara shaja chwe da. France ra shaja choma, akobe, ashibulong ronung be kya shaja ya basa. Marang ko yong aza. Kamateo, haza thingnung, ashibulong atung muroba linung ko. Isa litro la duma, tange, yuti rati litro apam la yorobai. Online lana, social media lana, achenya ba atong, World Cup tsü amanye ko yoroba ma khadang atsa, tange mayap thingba tsingse lang yap ratsa, nanguchi abam pe ko, nanguchi abam hatsa changka pe ko, alung ti mali. Ako hatsa kuna, kukila pamaling, kunu dide, hi tsing thing nyare. Kunu dide. Kikhang mali, ne changnang pechoi lang lang. Chongkok tsene ro, ne tronong ma tronong. Nana maili ba, ki tsara tsa. Facebook la, nana shangra mayang ra, hajar na hajar. Chat sada ba, hatsana ne changnang le choi lang la. Ne tronong ma tronong. Kamadio matheda likhang la, chat sada likhang la, sako ko yuchide. May his soul rest in peace. Hajadu na yang mathe chanong ko. Maronong ko ara, nana nyamong mako online la. Kiyu, kukila la make makuda charo basa. Abudong ba dena za be basa. Tangki tang nang makyo be basa. Amapa marong yo, ashibulong marong yo be basa. Bible makinya basa, nana mobile, na yo cell phone te du shangra tsa basa na, nyamong kadu, na sa nyamong, nyamong kadu, na changnang ba yapchila kadu nyamong la, na mobile tami tho maro nyanong, blend mode la dio ba jangko yonong, switch off tha jangko yonong, i amanye te hiro ko na yo mobile handset tsa sir thanyi benong kunu di. Abudongba Jisu Krista chingde, abinü khamchocho, abinü langnacho, abinü docho, hi abam nacho bepa. Nana mobile de shangra tsate ba hatsa. Nyetara atung, foreign limi abam la na shangra mayang na yopanong kole, tangya. Achangka nyamong khaduronong, Abudongba Jisu Krista na. Na pamaling alongri, asa nyamong laang, nau, naga, ko naratsura, hila bamba, hi tu na thingnung mala, foreign limila, nana thingba, nana shajaba, hina na ro mathingnung ko, na ro matonung ko, Abudongba Jisu Krista chingdeang, yuje la akang khaku je cho, amna na na kyang cho liba kyang na sonung mala, mobile handset kyang, limi kyang na tanaso, yuje mara, mobile handset kuna ikha tang amuangure. Source papa baba ina akang la mayuchi tingcho mangu tingcho. Imakhara akhia mathe mali ratsa. Hiba sentence tsa shida amaro, yuje amaro ko ina Google la paman sanong. Oh, nana yoba tsa yuje. Hatsa arake hitang. Mali shija ratsa ikhatang amuanung ule. Tsongrangba yuse baba amuanung khadang ngichole ko ina hatsa choma chiramato. Tapramato. Yuje la bichi khanglang, pekha bichi na bichi khangla, yuje la amuanung eko. Tange nana upside down. Nana chamala bo kode, hiba cell phone sa, na putung rakang so ko, naranang, kukila, atanyang charo benong, tela redi, ako tu redi, nara kukila, atanyang charo besonong, nana mobile handset sa masi bichi de, na kukila, atanyang charo sonong, mobile la choda choda kuki khadoi za cho. Mobile la na choda choda yongkha yongse khadoi so be cho. Mobile la na choda choda mui. Munguba madam abam la na zang balong hiro khadoi tsuse yongse yaro na karati yuti rati. Na khela zeba mobile handset hitsa khadang atsa. Tange hila amangi mutsing na khadubina abi. Instrument atsa kyo, abina mathematics mathecho, science mathecho, hateko ina yuti rati tama konong ko ina hi kuna nguchi nguchi nong epa, na akang la hataba mobile kuna, hataba yura kangpa, na Jesu surote, Bible kinong mali, tang kitang na nong mali, chongnung amenge yo baba Jesu surote, mobile la ko hiro nong, hata ting nong tu news so, iyang WhatsApp tu ro liro, tu hata ko ting nong, hatana isa litho lala, lede yo choroi, na akodi Jesu suro mobile thoro de, manga la, amünunü, Bible khisohnung ko chanyang dashi müthe yarü mürang. Amünyi te to tarü bai, kukhi müthanyang sohnung shulüm. Müza mükinü, amüi, tsuzarü atsati, turü atsati. Tsingrangbanü, atikehla kukhi tsü khütang tsü külüpcho ta, ihsanü, kukhi la, turü ko tsuzarü kala, thacha chape ta pecho. Tsuzarü ko turü kala, nyümong anyü asang mii mücho ta, müngu ta. Tsuzarü tu nguchi yarünang, turü suro chongkya yangtsuba nguchilang tsada tsipe. Tsuzarü amü ayung shaja yaba yap perü tsü. Nyüthongla anyi zelang suro arüh khode yangtsuronang yangtsuba adesü romlang zadu beba. Turü jangshika longdela, turü nguchi tham longdela, adesü asusu müshirüta. Nyükhinü nyükhi müshirütaba kukhi adrong lile, Christian kukhi. Ako hütsü apanü mah ta, nü kula liba television, nü kula liba cell phone, nü kula liba instrument, hütsü khunü chünye, yutsirü kukhi, adrong changyang yarü tsachonü, mütsingnü nguchi amüla project, nguchi khüdu, hiro jüko ihsa khyang. Hiba project, mütsing project tsü khütang ako nguti yale ko, ako hütsü sünü la mah ko müyoche, hi khu kukhi la, aro lirü kala, achangnü chüro sohcho, separation. Achangnü chüro pe sohcho. Kurüm kushi kurüm danung müli palu mobile handset, palu television, künyang da pümnung müli, hütsüla du bekhyah beba kurüm kushirü shangrü müyangrü, shirüta thaptaba tsü müli, ih tsada khüdu nengdang. Ihsa tsudurü kukharü lang wüko, tsuzarü arüh nyü müya, pümya ko, akola, nü ying khüdi pümya cho tsü wükhang, arüh müya ding, handset müya bipa, palu palu shaja pümrü bai. Nü rü khülo, ai arüh khüdinang tsicho tsai, mühle, mümüthe, ite la lingrü bai ko. Changnü peso, turü khüde wüchonang mümüthe. Tsuzarü tu nguchila yarünang mümüthe. Hiba limih social media tsü khütang atsa khali. Amüsisarü nengdang la kukhi, changyang pejeba lilenung. Amünyinü, technology hi khunü, ihsa, thosha, lasiking, lümlong. Rocho tsi yacho, tingchereko, hijack tsape koko, hijack tsayaleko, thelarü kala, hijack tsapenungba. Tsuzarü kala hijack tsapenungba. Kurümrü kala hijack tsaba. Kurümrü kurümrü müshümta. Bekhyah besohnung shulüm amünyinü hiba technology la tsü nguchi amüla nguchi tikeh yalenung amüi sanü tsati. World Cup hinü mii müpapa la yocho kyonü alung müzi jürü mürang. Müpapa bekhyah müthehchürü tsü hütsü lede ronung mürü tsüba live thingya mürang ade mii khürüla. Hütsünü Tsingrangba mülümchehrü mürang. Hütsüeko ang, amüi sanü tsati, hiroh-i bekhyah khüdula, müti roh-i, tase ze, achangchi, sünüsü müko, yetu yeke, ila Khrista chah mürepü, ih kunu khüdu, tuturü ronge ihnü amünyi mütsing uza tsü, hiba limih technology khyang müko sohnung, ako ikheh la liba handset, hi ihnü müsachehba, Abüdongba Jisu Khrista nengla tunü, hila Bible lüpcho zehle, yunü apüm zehle, khinyecho apüm zehle, hütsüeko chünye tinü tikehba, ih hiba cell phone hi ihnü titikeh thsare, hilanü ihnü Bible khinung, hilanü ihnü Tsingrangba yu nyinung ko achehchoba khüdu mülikhanglang, aza, nü shangrü mii müli kangbenung, Abüdongba Jisu Khrista jingte athongcheh atsa, müti roh-i khyaba, Abüdongba Jisu Khrista nengla ako ngubanung, achangka tsü, Mathi 24 arüh 12 tsü. Hita khinung, Mathi 24 arüh 12, nünü nyidu yang ihnü hita khire. Hütsüta amünyi pholonung ko nyitsarü adrong amüirü kangnung. Adesü thalinü, anyüba Timothy akhi 3 arüh 1 tsü hita khinung, hila tu yo lirünang, ihsanü atsalangnü khi, Tsingrangba yu hütsüla changka ronung. Achangka nyümong la, achangchi shikhe ronung epü mütheng. Nyitsarüti müru tsü, mükhümüngu, amütse, nyüp müseba, turü yocho münyiba, nengse müchataba. Amümüsa, amüi müliba, yanglilüm müliba, pesase, shükhato, atrapa, atsa thünyiba, kiyo chara, Tsingrangba, nyümrü, amükhyu adrong, achangka nyümong la, ronung e, ako yo lile. Achangka nyümong chirüm arüdo. Bible la yoba tsü, achangka nyümong la, hita hita amüi rüsa kanang khüdi kangnung, thela nyü ani ko ani do kala, tuzarü ko turü kala, amüi rüsa kanang khüdi kangnung, tu külüpcho, nü mobile la du thingde, yu müchoda kangpehnung, changdaba mülipehnung, nü thing thing adi le kyarü tsü yappehnung. Achangka nyümong la, amünyi mütsing nü, hiba technology la bichiba, technology la müreba, khütang tsaya tsi yaba, shang khüdula, kikhang müli kunu nü liyale. Kikhang müli turü tsüdi nü liyale. Hütsüko nührü kukhitsü, atsalang nü nyang, atsalang nü khakam, ako Abüdongba Jisu Khrista jingte müsacheba, hiri kunu tsü aronung suro nengdang mah. Ihsanü arüh kunu amüpa, praise and worship tu mah, mahkhang tunang tunang ko, lümnung ko le khürünü, ta ang, aronung shang tsü mülipehnung ko. Hütsüko hiri kunu di, adenü khütang, sitsanü, khakam nü, Sangtamrüti, nührü tsurüti, sitsanü, khakam, aronung tsü, nührü yo, hila dikon di, ashibarüti pümba, kang asang müyapeh kulang la, retire. Tsingrangba dikehlanü mii retire thsapehnung ko. Ako nührü kunu hi du karonung. Hila choir pümba hi kang münga thüropeh kulang la adela shizi ku pümpehnung ko. Nührünü püm mülinung ko. Süsü thsanye süla. Hütsüko adenü, turüti ko kunu, ihsa apüm lümtrümba. Technology khyang mükohsohnung, ako akhyapa la du bichinung. Abüdongba Jisu Khrista jingte limih tsüla, zikeh zikeh du tsinung ta, Abüdongba jingte ihsa ala müza mükiba. Christian kukhi khüdu, yuje la ako ngu libanung, hiba limih. Covid roba khanglang, kukhiti amülichi atsa artung, imükhürü minü, khütang jingcho, adedashi hütsüla, tsi yale. Update thsanung müküpre adedashi khütang atsa, tange khaulang ting müthe chakhanglang, amünyinü hütsülanü khütang advantage kyo yale, amünyi khyang toko so, ta atsa khyang kohsohng. Abüdongba Jisu Khrista nü, hiba revival, hiba amübükuh. Nünü chünye tinü khüda khüda, ih social media, ako technology khütoi khütoi ronge, Khrista nengdang ih yanung. Ih amülichi khüdu khyünung, ako nü khehla liba handset, cell phone hütsünü nü, sitsa bichi khanglang nü akang hütsünü külüpnung. Müsitsa khanglang nü akang hütsünü ih tsunung. Nü müling mah, tange nührü kukhi apüm ih tsunung. Hütsüko amüi san azati. Limih khyang mükohsohnung, Abüdongba Jisu Khrista khyang kohsohng, Abüdongba Jisu Khrista khümki boki, künyang longphinü, ihsa kukhi tsü prayer center khüdu kyo, ihsa kukhi tsü noharü kukhi kyo, yocho nyitanü ako ngu banung, tunüo Bible la achangka nyümong rode, turü yocho münyinung, amüi rüsa kanang khüdi kangpehnung, hütsüba, kinyepong tsü adela robe khonung, ala müza mükilinung, hiba Tsingrangba yu khüdunü changdare, ihsa müchangnü amanung. Amüi san azati ko tsuzarü azati. Alimih hi lede nengdang nü limih yang müthechoba mah, bekhyah khikhyah liba nünü hiba limih pehjünung. Nünü künyangnü limih apüm, nü khehla zehba cell phone la, tingyaba tsü akakya mah, hütsü achangka mah. Lüpcho la hütsüku amüko ngusohre, hütsüko chünye tinü, hiba revival tinü tikehba. Tsuzarüti, nünü sü kukhi külüpchiba la, nohlüm khyang nü. Yocho nying nü, ako nü career tu liro, ayangchinung tu liro, hiri apüm yangchi, Abüdongba Jisu Khrista nengla tsatsa, nü bekhyah müthame tenü. Amnü amüsa, langnüba pohki jingcho yobang, amütsaba suro rode, Tsingrangba-nü nü khümcho khümki yobanung. Turüti, hiri tsuzarü, zi charoso, mükünyangso, tanü, tangi Tsingrangba müthehba langla, yuje la, nü saying kangli tsachoku, hiri tsuzarü atsalang nü nünung, Abüdongba Jisu Khrista nengla, ihsa müchangnü dangkhidangnang anyizelang achangka amübülasü. Kunuti müchang ro zehnung tsü, Abüdongba-nü langnang drongrü kongko yo ihsa müchangnü dangkhidangnang, hiba amübü kangdire.